और बधिया रौह्नी चाहिदी। असें डोगरें एड्डी बड्डी स्टेट बनाई, अज्ज लीरां लीरां करी छड्डी ओड़ी ना। हां बिल्कुल। अज्ज ओह् हालत कीती दी ऐ साढ़े डोगरें दी, इन्नी पोजीशन खराब ऐ, इन्नी पोजीशन खराब ऐ कि अज्ज जगह जगह चोरियां ते चकारियां शुरू होई गेइयां। बिल्कुल। दुनिया भर दा क्राइम शुरू होई गेआ। हां। इत्थै क्राइम जीरो हा और इक डोगरा हिंदू जां मुसलमान भिक्ख नहीं मंगदा। बिल्कुल। नहीं मंगदा। और इन्हें मंगानी ऐ, इन्हें पूरी प्लानिंग कीती ऐ। शेख साहब ने पूरी ट्राई कीती ही, उन्हें आखेआ, जैसे रस्सा इनके हमारे इधर रखा था कश्मीर वालों के, ये रस्सा मैं इनको रखाऊंगा, उन्हें आखेआ। लेकिन, अच्छा, रस्सा पुत्र रखी नहीं सकेआ। साढ़े लोग अपनी मेहनत करने लोग हे, अपनी जमीनां पुट्टियै टाइम पास कीता। बेशक साढ़ा हिस्सा काफी खादा, अज्ज साढ़ा हिस्सा वापस दुआने दी जरूरत ही। बिल्कुल। बजाय हिस्सा दुआने वापस, तुस साढ़े जेह्ड़ा माड़ा मोटा ओह् बी खोई लेइए। हां। हद्द ऐ यार, आई एम सॉरी, वेरी सॉरी। और एग्रीकल्चर दफ्तर जाओ, स्टाफ नहीं। जी। तुस बीडीओ ऑफिस जाओ, स्टाफ नहीं, ग्राम सेवक नहीं, जी। थुआढ़े कोई जेई नहीं। हां। थुआढ़े कोई वर्क सुपरवाइजर नहीं, पीडब्ल्यूडी चली जाओ, थुआढ़े कोल अंडर स्टाफ चला सारा पीडब्ल्यूडी। बिल्कुल। सड़कां बनानियां न, बिल्डिंगां बनानियां न, कम्म सारे जूं दे तूं पेदे, लोकें दे बिल बनाने आह्ले पेदे, लोकें कम्म लेदे, लोकें दे पैसे नहीं हैन, इक रपेआ नहीं फंड, जीरो फंड होई गे सारे। हां। वेयर इज़ दिस? ओह् केह् करेआ? 1,18,000 करोड़ रपेआ दित्ता बजट, दित्ता कुसी आओ? हां। उस ठेकेदार की पुच्छो, हां, जेह्दे बच्चे छोटे छोटे न, हां, हैं, जिन्हें दाखल कराने न, जिन्हें अपना पैसा ऐ, उसी पुच्छो ओह्दा गुजारा कुत्थों आ दा? बिल्कुल। चाहे ओह् प्राइवेट ना उन्नै नौकरी लेई, हां, और इंदा शाह उन्नै पैसे खर्ची ओड़े, हां, सारी सड़कां गलियां बिल्डिंगां बनाइयै। बिल्कुल। अज्ज चाननी ऐ। इक मुड़ा आखा दा, "महाराज, मैं बाबा बनने मन करा दा, मैं।" ओह्दी शुगर होई दी, ओह्दा कोई 3-4 करोड़ रपेआ फसे दा इत्थै। ठीक। उन्नै सारा लाई ओड़ेआ घरै दा, लिमटां लाई ओड़ियां, सारे पैसे लाई ओड़े। मैं पुच्छना चाह्न्नां, कम्म केह् ऐ भाई दी बे? कोई कम्म दस्सन, प्रोग्रेस कुत्थै? वेयर इज़ द प्रोग्रेस? एह्ड़ी सड़क लब्भा दी, हां, जेह्ड़ी तुसीं पुट्ट तोड़ पाई दी ऐ। हां। और जेह्ड़ी सड़क तुसीं मिगी सनाओ, जेह्ड़ी तुसीं पुट्टी ऐ सड़क, ओह्दे फिर सड़क बनानी, हां, ते पुट्टी गै। हां। जेह्ड़ा कंढा पुट्टना हा, ओह् ठीक हा। हां। कंढा पुट्टना ठीक हा। बिल्कुल सही। हैं? बिल्कुल सही। और तुसीं उस सड़क गी मशीन लाई दी इक, हां, ओह् उसी बई ओह् पुट्टदी जा दी, पुट्टदी जा दी। और फिर ओह् पुट्टियै ते ओह्दे डंपर च पवा दी, हां, डंपर इक जगह लेइयै जा दे, फिर इʼनें चुक्कियै पानी ते पैसे जानी। हां। व्हाट दिस यार? तुस केह् सोचा भी इत्थै डेवलपमेंट होआ दी? एह् सब चोरी चकारी दा बस्सा बने दा। बहुत अफसोस ऐ, लोकें दे जमीनें गी पानी नहीं दे सके, लोकें दे घरें गी, नलकें गी पानी नहीं दे सके। ठीक। लोकें गी बिजली पूरी नहीं ऐ। जी। हैं, कराए दी हद्द मुक्की ऐ। बिल्कुल। नहीं देना होंदा लोकें दा कराया। बिल्कुल। बिजलियां कटोई गेइयां। हां। और अज्ज नराते चला दे न, बड़े भारी धार्मिक न, इंदी सरकार ऐ धार्मिक लोकें दी। हां। अज्ज सारी बिजली बंद पेदी जगह जगह। बिल्कुल। बुरी हालत ऐ। बिल्कुल। इस करियै मैं पुच्छना चाहना, एह् सब ड्रामेबाजी ऐ, लेकिन एह् ड्रामेबाजी दे पिच्छे सारा कोई हत्थ ऐ ते लोकें दा। एह् लोक, जेह्ड़े लोक, अगर एह् लोक सिद्धे होई जान, इंदी हिम्मत ऐ कुसै दी भी थुआढ़ा जमीन खोइयै लेई जान, हां, थुआढ़े बच्चे नौकरी नहीं देन, थुआढ़ा कारोबार चली जा। असली गल्ल एह् ऐ कि तुसी आपूं लोक इस काबल होई चुके दे हो कि थुआढ़े हिम्मत नहीं पवा दी ते पता नहीं अचानक तुसें मिलना कि अचानक इʼयै लब्भना, रातीं सौंदे हो ते सवेरे कोई कानून होंदा, लभदा, हां, नहीं? बिल्कुल, बिल्कुल। अचानक गै लभदा सवेरे। हां।